Miilañru mi, Apatani Wiki da jokla, alwaya lubdola. Ngo siikso nunu mi hiila luko pa hendo, ano short pa ako luko pa hendo. Sipu ka chinii ukma chima ukma henko kone abi video miilañ. India, China mi ayaroku, China boroku. Ho USA Trump mo biilo ajiñ ne, siisi ajiñ kuma. Ho China mi ajiñ bokiñ doku. Ho lo China mi ngunu biisodo. Hiilyampa ano hengo hengo ludo ke. Hiitana luniiñ mi ayapa nunu henla iche iche ka. Hiika luniiñ kontak tola dute mapa hiila lulyo. Siijije pa alo ka katolya. Ho TV ka news hemi jije pa je, nunu TV ka news kalyo. Hemi kon atañ pa, hoka luniiñ mi siijije pa sepe alo nunu metolya. Sipu Google miilañ doku. AI miilañ, ChatGPT, WhatsApp miilañ AI giidoku. Hemi nunu ayapa oe research miila tatolya. Luniiñ mi kontak la tampa simi oe kaka tai rangke. Jije mi metolya. Hiila makoda, sipu hengo hengo mi ludo ke. Hindi pa gobar luna, gobar pa lyado ke, hopa ngunu mi ka luniiñ mi, ngiika luniiñ mi tere research miitolya. Ngo lukhat koda, niika luniiñ hoima ke lang hemi lulya. Ngo tere hiila tak teke. Ho ngo Apatani Wiki ho aimada pa mijibing kone bagla achi kiilyi ke. Paya aro pacho.